আমার আপকপাও আমি কি কারণে হমা দিয়ার, এগো কি দৌগো, কিসাদে করিয়া তারে পালন করিয়ার। এহান আমি আমার কাকি গিথানক আগরাংত ঔহানর মানে বিস্তারিত হারপেইতাঙে। কই আইডিগো, ওরা ডাক দেবে না। তোরা কর, তোরা কর। না, না, ইউটিউব লাইভ দেউরিতা। হ্যাঁ, বা, হ্যাঁ। ইউটিউবে, কাকা, আছে কত? বা, বা। হাই দে, এতা। আমার আপকপাওতে মহাদেবগো, আমি মহাদেবগরে আমার আপকপা করি, আমি করি। কাকিগাছে, তার সম্বন্ধে আমার যেমন এতা পূর্বপুরুষে মানিয়া গেছিগাতা নাই। হানতে আমি তার সম্বন্ধে খানি হারপেয়া, বাহা উঠিয়া আসি প্রজন্মতা আমি, মিয়ৌ পেয়াও মাতিক হাবিও ভিতর খুলো ইয়া হার নাও, হারপাসু। যে কাকি, খানি মাতে পারতেইতা, আমি হান কি কারণে মানিয়ারতা। না ফেরিবেনা, এবাকা মাতলে নাই, আপকপাও মানে মহাদেব বুলিয়া। লাজ পানি না তো, এতা আমার সমাজ য়ারি হারপেইতে। মাতো, মাতো। কিহানতে মাতু? হ্যাঁ, আমি আপকপাও কিয়া মানিয়ারতা। ও, কাকি হার নাপাসে। ও না, আমারতা না, আমার কাকি আইলি এবাকা। যেসারে আমারতা পর্ব অইলে যেমন আমারতা বাবু নয়, আমারে উদ্ধার করে। আজিকার আপকপা হানা কিন্তু আমার ক্ষেত্রীর মাঝে তেরে কিতা বুলতারাগো, ক্ষেত্র হানা। বয়োজ্যেষ্ঠ হানাগো আপকপারে লুক বেলতারা, এগোরে আমি আজি দিনে তেরে কিঅনিং করানি থকতা। হায়, আজিকার দিনে কাকিয়ে আমার খানি আমারে বিস্তারিত তেই বাগেইতৈ আর কি। এপে আমারতা লুক কইহান বেলানি আছে, কি কারণে আছে, ঔহানতে আজি খানি বাগেইতৈ। হায়, মি কিত্তাও হার নাপাউরি। মর ইমায় মর হার পাফুরিয়া দিয়া হারলো মি দেউরিতা গিরক, এই যে, গিরকগরাং। গিরকগই হাব্বি জিয়া, জিপুত, দাপা, সেংপাল, হাব্বি নোয়ারা পানি এতা হাব্বি গ করেরগো, দারা সন্তান এতাও তা দেরগো। তা দেরগো হানতে, তারাং বছরে ভক্তি আহান করলে নোয়ারা পানি নাইয়া থাইক বুলিয়া, হাব্বিরকা বুলিয়া ভক্তি আহান করিয়ারতা। হানতে ঔরে গিরক, গিথানক, ঔরে সেনামাহি গিরক, এতাই তিলয়া জিয়া জিপুত হাব্বিরে দিতারাতা। হানতে। হানতে মি ও হারপাসুতা, সেনামাহি গিরক, সেনামাহি না, আপকপা গিরক, তা কুলদেবতা, আমার কুল এহানর দৌগো আর কি। দৌগো। বংশর। বংশর দৌগো। মনে কর, আমার নিঙল আগো অন্য বংশত গিয়া শৌ সুমারা নাইলো। আমার আপকপা গিরকরে এক মনে। এক মনে। একান্ত ইয়া হমা দিয়া বর মাগলে আপকপা গিরকে নিশ্চয় মোর বংশরগো অন্য বংশ গিয়া দারা সন্তান দিয়া ঔ বংশহান উজ্জ্বল করক। উজ্জ্বল করক। এরে হান তা মানে আশীর্বাদহান করে দেরগো আমার বংশর নিঙলে। দিয়ারা রহে, বিয়ার দিন উহান হাব্বিরে ভক্তি করিয়া, গিরকরে ভক্তি করিয়া, গিথানক, সেনামাহি গিরক, এতাই বা গরর গিরক, এতা হাবিয়ে তিলয়া, শৌ সুমারা ইয়া, পুন্সি পালয়া, থাকা বুলিয়া, ঔরে গিরকগরাং ইউপাল করিয়ারতা। হায় হায়। হানতে এপে এরে তিনহানতে দেছি নাই, বেলাছি নাই, এরে এই লুক এতা। হ্যাঁ। এতা কিহান কিহান করিয়া, কুংহান কারাং? কুংহান কুং, এরে যেমন ঔরে মুঙে দেছি, ঔহান কার নিঙে দেনাহান, পইলা। পইলাকার উহান গিরকরাং দিয়ারহান। অ। পরে যেমন উড়ারহান, থাংনাত আহান। উড়ে থাংনাত আহান দিয়ারহান। হ্যাঁ, মাটি গিথানকর এহান কিয়া নিঙলপিয়ে তারে দিতারা তারা। ও, উহানতে মাটি গিথানকর উহান নিঙলপিয়ে তাই হারৌ পিয় ময়া ভোগ দিলে বিপদ আপদ নাই। হায় হায়। হায়, এদিনে আনি গলে তা কুম্পেইতো বাপক মালক। বিপদ আপদ নাই বুলিয়া যে আজি পুতরকা হাব্বিরকা বুলিয়া ভক্তি করাত আইতারা। হায় হায়, হবা হবা, এই এতা হলো আনি বাকিয়া খানা। হবা হবা। ও, নিঙলে, নিঙলপিয়ে হারৌ ইয়া বেয়াপারে আশীর্বাদ দিলে হবা ইয়া থাইতারাতা। হায়, বেয়াপারে কিতা, বেয়াপা বেনি ঘর দ্বার হবা ইয়া, হারৌ ইয়া তে। হানতে নিঙলেও দুঃখ পানা নাকরে। তানুরকা বুলিয়া, ঔরে, আলাদা। আলাদা লুক উহান থ দিয়া। ও, আলাদা হরি নাই, নিঙলরে না, যত ফলমূল এতা হাবি মি ডালোসো নাই। না, দিয়াতে তানু কুচেলে, বেয়াপা। আইতে মে কই তো গরবাতে আপেলগই, ইয়গই পড়তে পারে, ডালিমগই পড়তে পারে। নিঙল নেই তাই নিঙল পেইক বুলিয়া হমাইতারাগা, মুনি নাপাসি তাই বারো মুনি পেইক বুলিয়া হমাইতারাগা। দারা সন্তান পানারকা বুঝে না। হায় তা। বন্যা পেলেও পানা বুঝে না। দারা সন্তান পানারকা আমার আপকপা গিরকরে এক মনে হমা দিলে নিশ্চয় পেইতাই আর কি। পেইতাই। এহানাত আমার কেতকি বুজিয়ে আহান মাতানি মনে আহেসে। হ্যাঁ, আমার কেতকি কাকিও কিয়াতে প্রায় এসারে আমার দৌর য়ারি পরি তাতে জবর জানেগো। কাকি, আজি কে মারাগর মুঙে পড়িয়াতে কিহান? ডাবগো পড়ি, ফলগো পড়ি, ডাবগো পড়ি। গজেত্ত নারিকল। ওহো, আপকপা গিরকরত পড়িলগাতে। ও, উরে পড়িলগাতে। আরো মুরে না পড়িলে। মি বারো মঙ্গল লেগি, পিঠে লেগি, বিচারে আসতা ওখানে। এহানতে কুম্বাকাতে তুলতারা? ও, বারো তুলিয়া তা বারো দাপাহানাত প্রত্যেক মানে ঘরে ঘরে বাটতাইগো না। হ্যাঁ। এতা তুলিয়া বাকি আনেছি এই বার পুরাই দিতাই। ঘরে ঘরে হাবিরে ফল বটলে এতালো চারিগো দাপাহানার মাঝে ঔ চারি ঘরে বাটে দিয়া। হাবিয়ে প্রসাদি করতাই। হারৌ পিয় ময়া। আরো প্রিয় মইয়া। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আর যাতে আমার আপকপা গিরক, হায় মিও প্রশ্নতে আর কিতাও করতু। মরাং প্রশ্ন নেইলান্তে নিশ্চয় কাকে আরাকৌ হারপানি তা থা থাইব। এবাকাতে কে মরাং মুঙে পড়লেতে মি নিংশিং না অইয়ার তা। জানার পরে এবার ওহো, এহাতে না, মাতলু। সমাজে হারপানির কথাহান মি মাতলু বলতে। হানতে মিও পরিপূর্ণতা হানতে মনৌরি, কিন্তু মরাং প্রশ্ন তা না জাগিলে এবাকা। এতে দেতাও কাকিরাংতো তে হারপেইলাং খানি বানি। হান্তে মে হানো লগে মারা কো আনো হারপে। এরে বিয়ার সম্বন্ধ যেমন কাকিয়ে তে বিয়ার উপেইতো বেলাউরি অর নাই, বেলাউরি। বারঙ্গর মুঙে লুকহান। ঔদিনতে কিতার তিনহান বেলতারা তা কিতা কিতার নি। ইমেরেই গিরক, গিথানক, সেনামাহি গিরক। ঔদিন ওই মে হানো নি। হানি বেলেইয়ার হানি। এতা বেললাং কৌরি, গিরকরে হমা দিয়া, এতা দৌরেতা হমা দিয়া। উপেইর মাঝে ইউপা লুহান করিয়া তা। ইউপা লুহান করিয়া, ঔরে গরর গিরক, মাটির গিথানক, সেনামাহি গিরক। আজিকার বরগরর পুতকে, বরগরর জিলকে, লহঙান অরহান্তে। লহঙান অরহান্তে, জেলেইনিঙল, মুনিজিপুত দুগো, জেলেইনিঙল দুগো। হায়, ঔদিন তারা সন্তানে তা দাহে তারা তা। দৌরাং মাগে দিয়া তা গিরক করা। হায়। মুনিজিপুত দুগো, জেলেইনিঙল দুগো অয়া, পুঞ্চি পালয়া, গুরুজনর সেবা করিয়া থাকা কো বুলিয়া। হায়, হায়, বুলিয়া হায়। দৌর গজে কাইলতা না, পয়সাগর, হ্যাঁ। ফুল কাইলতা না, এহান ঔদিন ওরাই। হায়, এহানি মেসে। ও, হানতে হারনাপাসে না বসে। হুনাই রূপাই হাবিতাও তাত বরে হে মানু দাহে তারা নাই। আদে আমার কাকা ইয়াম হারপাসে তা কুম্পাই পয়সা না বরে তারা হানতে সোয়ানা মাতো, হে? পয়সা না বরে তারা হান নিদিয়া মাতো রিয়া না দিয়া নাগো। আয়, আয়, বেবি আর বুলা। কে তো মরে তে দে। ইয়াম মাতো হারপাসে, থাকতে। বাজার রে দে হো না রে কো। কই আর আমার রে মাস্টারনিগো, আমার পিছিয়েগো। হ্যাঁ ভাই, মাস্টারনি পিছিয়ে খানি আরও মাতলে, হবা হবা পয়েন্ট মাতলেগো, মাতলে। হায় রে, আমার আপকপা গিরক সম্বন্ধে তিও খানি হারপেইলে মাতনে। হায়, আপকপাতে মে আদুগো নাই আমার। হ্যাঁ, আদু। ঔরে, হ্যাঁ। আমার আদি বংশের আদিগো। লকেই লকেই বিষয়ে, হাব্বি লকেইর মধ্যে রাজা লকেইর কা দুর্গা মহাদেব আমার আদিগো। তারে বছরে আকখুরুম হমা দিয়া। হায় হায়। গুরুজন আসি তাই দান করতারা। এতার মাঝে আহান আছে, যেমন মোর বাপকর বংশর মাঝে আপকপা গিরকরে, যেমন আমি মাছলো খেতারা। বারো এরে, মোর এরে থুঙ সুলখিয়ার নাতে রাজা লকেই নাই। নিরামিষ। এহান নিরামিষ। এর কারণে আনকি আর আপকপাতে হাবিতাও বংশর কুলদেবতাগ তা নিশ্চয়। কিন্তু এরে নিরামিষ খানা, মাছ খানা, এহান কিহান তো? না, না, কারণ হতে আপকপা গিরকে তার হপনে দে দোয়া, এতা আমার তা নিরামিষ, আমার তাও হোপ হিসাবে হয়। ওয়ানে গিরকে মাতে সারা, গিরকে সেটা মাতিয়া। মোরতা মাছ ভাত না, মোরতা নিরামিষ বুলেসারো, ঔ গিরকর আদেশ লইয়া নিরামিষ করতারা দে, তা। আগে পেতো মাছলো করেছিল। হ্যাঁ। দিন দিয়া। তো, পেলে ও, আগে তো রবিবার হইল। দিন দিয়া নাগো। না, না, আমার তাও হোপে যাবে, না, আগে মাছলো, পিছেদে হপনে দে হইয়া, পিছে নিরামিষ হমাইতা আমার তাও যাবে। আইদে, এহানো আন, এরে আনতে চুপ করে একদম লুপাহান। মাততে সামান্যহান, কিন্তু লুপাহান, আমার তাতে মাছলো, তোমার তা নিরামিষলো, এবাকা হারপেইলাং এরে আনান। হবাই না, সমাজে এহানো আন। হপনে দে দে হইয়া গিরকে নিরামিষলো হমাদেই বুলিয়া। আমি আনার আগে তো নিরামিষলো হমাইতারাতা। গিরকে হপনে দে দে হইয়া মোরে নিরামিষলো হমাদেই না, বুলিয়া। আমার তা কাকারাংতো আমি আরাকৌ খানি লকরে পারতাঙাই কাকা। পয়সা খানি কম করানো। রাম কুমারে মাতলো আর নাই। এবাকা পেয়া না তুলিয়াসো তুলানতে বজি। তোমার দাদা হাবির পিছাই তো ইয়ার। কাকা, এবাকা। I am sorry. Late. Sorry for late. মাততে নাই, sorry for late. Sorry, সরি। দে, দে, হমাদে। হমাদে, দৌগ হমাদে, এরে ইয়ারি করি। হমাইলু, দৌগ হমাইলু। এরে আপকপা সম্বন্ধে কাকাতে হবা করে, হরিনাম সংকীর্তন হাবিতাও হবা করে হারপারগ বাগা। জাগা। বাগা। ইয়ার, ইয়ার। ওই, ওই, ওই। আপকপা গিরক সম্বন্ধে খানিয়াহান বাগা। আপকপা গিরক সম্বন্ধে। আপকপা মানে আদি পুরুষ উগ। Very good. আদি পুরুষকে আপকপা বলা হয়। ভাবিলে? বালতে ওগর শরণাগত ইয়া, বছরে বছরে তার সেবা দেনা, এহান হাবিয়ে কান্ত ইয়া। I am sorry, I am sorry. গোষ্ঠী হানাত হাবি। গোষ্ঠী হানাত হাবি। প্রত্যেক সমাজর গোষ্ঠীয়ে গোষ্ঠীয়ে এসারে হবা দিন আহান, জুনাক পালয়া, হবা দিন আহানাত এহান করতারাহান। করতারাহান। পৌষ মাসে। পৌষ মাস। হাই দে, অহান গর মাংনা মাংনি অইলেতে বারো কুম্বাকা নাই। অইলে ফাল্গুনে জাত গর সেঙয়া। গর সেঙয়া ফাল্গুনে। জাত পড়েগাতা। হ্যাঁ। অহানে আমার মধুগইল্য গোত্র, রাজালোকেই হাবি হারপেয়া থাইবা। হাই, হাই। হাই দে লই, কাকি এবাকা তুলতেইগো। হাই, এরে আমি বারো আইলাং আমার পিসিয়ে কি হবা করে মাতলো আর কি, এহানি পারাও হবা করে মাতলো, আরতাও পিসি হারপা থাইলে মাত। হাই, ইমে জুনাক পালইলে দৌ হমাইতারা, শুক্লা পক্ষে দৌ হমাইতারা, আদি করে বিহারর ভিতরে। হাই, হাই। খেতির ফসললো। হাই, নুয়া বছরর নুয়া বছরর ফসললো, নুয়ারা করি। পানি অইলেও তারে মানু গিরক করতারা। নুয়ারা পানি বিপদ আপদ উতাও হাবি। হাই, হাই। সব সময় রাখি তাকি কেউ মাগানিহান অইলো, এ গিরকরাং মাগানি। ইমে দ্বিতীয়গতাই মানে মোদি প্রাইম মিনিস্টার আর কি। হাই, হাই। জাপানর প্রাইম মিনিস্টার। প্রভু নাই, হাই, হাই। আচ্ছা, ঠিক আছে। আর যাতে কারাংতো প্রশ্ন খানি লকর থাক। আর যাতেগি মোর জালমালগি তানু কালিতো হিন পাদর আসি, ও কাকালি খান সেদ বাদ দিয়া মি এ দূরে ইয়া নাও যে মিতে পানে নমুনাহান দিয়া আইলুগাতা। এতা মোর জালমালগি জবর হিন পাহিতা, তার আশীর্বাদ করো। প্রভুর কাম করতে কোনো হিন নেই। ওই অয়া থাক, আমার মনেত্ততে তানু হিন পেইলে আমিতে নাও করলাং অইস। না, না, কিতো না, কোনো হাই দে। এরে আমার শিলচর সিঙ্গারির রাজালোকেই গতে আপকপাগো। আর হেন কি জানি ফোন আনতে, নাও করো ওই ফোন, নাও মনে হয়। তবু মে নাও নিলে। কাকি এবাকা তুলতেইগো না। তুলতেতে কিহান নিংকরিয়া তুলরিগো? এবাকা তুলতে, পয়লাতে মে যজ্ঞ আগ করিয়া যেমন মনহানা যজ্ঞ হাজে জাতি বেললেই নাই। বেললু। এবাকাতে কিতা বুলিয়া তুলতেইগো? আর তুলতেও তাতে বাতে প্রভু কামহান লমইল হানতে বাতে হাবিও ফল ফসল এতা বাটিয়া বাঙিয়া জিপুত আহেসি, হাবিও তিলসি খাকা বুলিয়া গিরকরে ভক্তি করিয়া, লালইলেও ঙাক মাফ করে দিস বুলিয়া গিরকরে ভক্তি করিয়া তুলতাঙাইতা। হাই হাই। লালইলেও ঙাক করে দিস, আমার ঠারলো মাত, মাফ করিস তে বাংলা শব্দগ। হাই, হাই। লালইলেও ঙাক করে দিস। লালইলেও ঙাক করে দিস বুলিয়া, গিরকরে বারো ভক্তি করিয়া, এ ফল ফসল এতা হাবি তুলিয়া, দাপা সেংপাল নিঙল পাশা আহেসি, হাবিও বাটিয়া বাঙিয়া, পাকা খাকা বুলিয়া, হাবিরকাই করিয়ারহান। হাবির মঙ্গল কামনা করি। কামনা করি, বাকি আনতি সাম করি। হাই, হাই, লই। আজি আমি এপেই হদিলাং, যেতা অক, আমি কাকিরাংতো বারো পিসিরাংতো লুপা য়ারি হুনলাং। ও, কাকির পরিচয় আহান দেতা। কাকিতে কুন গাঙর, আমার এপেই আনিহিতা? মি চেংকুড়িরগো। হিঙ্গারি তাই, গরপাতে সুয়াগো। নাঙহান লক্ষী সেনা মোর নাঙ। হানতে ইমে সেবাদারি করৌরি, হাবিও জালমাল, বিয়া জিপুত, হাবিও আসি, পাংলাক করিয়া। হাবিও আগর পর আগো, সিলকরতাইতা, সিলকরতাইতা হানতে, দেহা, হাবিয়ে পাংলাক করিয়া, কাম এহান করিয়া। হিকতা নাই। হিকতা নাই। হাই, হাই। বুলিয়া ভক্তি করৌরি। হাই দে, হাই দে। আজি এপেই লইল কাকি, কাকির নাঙ লক্ষী সেনা, মোর খুরন হৌরিয়গ। হানতে ইমেতে ইমে এসারে দৌর কামকাজে এতা কাকি। আসু দিন এহানি প্রভু। হারৌ অয়া করে দিক। প্রভু হারৌ অয়া, আসু দিন এহানি প্রভুর সেবাহান করিং বুলিয়া মি ভক্তি করৌরি। হাই। বিপদ আপদ বা জানা নইলেও নুয়ারা পানি নাদে দিয়া মোরে নিয়া দিসগা বুলিয়া মি ভক্তি করৌরি। এই দে আমি আজিকারকা আমার আপকপা হমাদেনার এ লু বিষয় এহান হারপেইলাং। গিরিগিথানি নিশ্চয় এসারে প্রশ্ন থাইলেও বা পরবর্তী করে পারতারাই, আমি আরাকৌ নাও উপস্থিত নাওসি আসরে। হয়তো পরবর্তী তানুরেও এসারে আমি আসরে ডাহিয়া আমি হারপেইতাঙাই আমার এরে সমাজর যেতা যেতা লু বিষয় এতার সম্পর্কে। কিয়া বুললে আমি তানুরাংতো হার নাপেইলেতে পরবর্তী প্রজন্মরে আমি কিতা মাতে পারতাঙাইতা, কিতা শিখাতে পারতাঙাইতা। এতা বিষয়ে হারপুয়ানিও নুয়ারতাঙাই। হানতে আজি এসারে কাকি গিথানকরে এ ফামে পেয়া, মানে, ধন্য মনে অইল। আজি এতা মাতে আমি সমাজ গিরিগিথানিরাং হমাকাত করিয়া এপেই লেক করলু। নানি কুড়াছো?